Eda qai sota tale tiko ena mataka ni siga edaidai. Da vakavinavinaka vua na Kalou ena bula, na kaukauwa e solia tiko vei keda. Ena veigauna da tiko kina, loma ni noda itikotiko, noda vuvale, veigauna da lotu kina, na veimataka, na veiyakavi, ena lotu vakavuvale, kei na veigauna eda soqoni tiko ga kina vata kei keda. Sa vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni soli tiko na bula vinaka, soli tiko na bula balavu, soli tiko na kaukauwa da sa qarava vinaka tiko kina na noda itavi. Tavi keda sara sa lesia vei keda na Kalou meda qarava ena gauna eda veibiu vakabalavu tiko kina. Ia sa dua na ka vinaka ni bula tiko na Kalou, semati keda tiko. Ni sa na dau vakarorogo tiko ena walesi, ena veisiga tabu, na kena kaburaki tiko ena vosa ni Kalou. Kei na loma tale ga ni macawa, so na gauna au dau siga Vukelulu, so na gauna siga Vakaraubuka, au sa dau saga tiko ga me loma ni macawa me dua tiko na vosa me dau lako tiko yani. Na vosa ni Kalou vei kemuni ena veivanua ni tiko kina. Vakaukauwataki keda tiko ena gauna dredre e curuma tiko vuravura na gauna oqo. Mataka edaidai au toka ni na wilika tiko na lesoni ena loma ni macawa oqo. Au na taura ga e dua na vakasama mai na iVakatekivu. Na lesoni mai na iVakatekivu, ena Vakatekivu na kena wase dua. Na qu vinakata meda raica tale mada na ka e yaco ni da se bera ni buli o keda, na tamata. Ia da kila tiko ga ni Vola Tabu e dusia ni o keda kece eda buli me da tovo vata vei Jisu kei na Kalou. Da masu mada. Sa tu na nomuni vosa ena mataka ni siga edaidai. Ni vosa mai ni keimami vakarorogo vei kemuni. Ena vukumuni Jisu neimami Turaga kei Vakabula. Emeni. Kaya na iVola Tabu ni vuravura e lala tu. Sega ni lala tu, e butobuto, e curuma tu na butobuto. Kena ibalebale ni kaya na iVola Tabu ni sega ni dua na ka bula e tiko e vuravura. So na itukutuku e volai me baleti ira na agilosi ka ra vakatalai mai lomalagi. Era vakatalai mai lomalagi e liutaki ira o Setani. Setani e dua na agilosi naba dua ena mata ni Kalou, ni na wilika na Aisea. E dau tukuni ni o koya e dau, nona itavi me dau rogoca se tiko ena mata ni Kalou, me rogoca na itukutuku mai vua na Kalou, qai vakadewataka e vuravura. Sa lakolako ena dua na gauna sa vinakata me na sivia na Kalou. Sa qai kila na Kalou na ka e sa vinakata tiko ko Setani me vakayacora. Sa qai vakatalai ira sobu mai na nona agilosi, koya vakatalai mai o koya vata kei ira kece na milioni na agilosi era muri koya. E tukuna e so na vuku ni gauna e se bera ni buli kina na vuravura, koya na vuravura e lala tu oqo, koya na wai butobuto ni vuravura e lala, na vanua ya era vakatalai sobu mai kina o ira. Na vanua ya era mai tu kina. Na vanua sara ga ya era mai bula tu kina. Me tukuna na iVola Tabu na gauna e yavavala kina na Yalo ni Kalou ena dela ni wai, e yavavala ena dela ni vanua era tiko kina o ira. Ena Same 99, e lewa ko Jiova me reki ko vuravura me marautaka na veiyatu yanuyanu e vuqa. Kena ibalebale ya, na veivanua kei na veiyatu yanuyanu e ka buli mai vua na Kalou. Ka tale na Same 8:3, niu sa vakaraica na lomalagi, na cakacaka ni qaqalo ni ligamuni, na vula kei na kalokalo, ko ni sa lesia, cava na tamata mo ni dau nanumi koya kina, se na cava na tamata mo ni nanumi koya kina? Ko ni sa lesi koya, ko ni sa lesi koya na nomuni tamata, ko ni sa lesi koya me uasivi sobu vakalailai ga mai vei kemuni, ka vakaisalataka na nona bula ena iukuuku kei na vakaroro. Toka tu tiko na tavi, sa dua mo reki na vuravura. Kena karua mo marau. Mo reki mo marau. Baleta cava? Baleta o sa buli oti. O sa buli oti mai vua na Kalou a ka bulia na lomalagi kei na vuravura. Na dina e kunei ke e vica, dua, eda buli keda mai vua. Kena karua, na noda iteketekivu kei na noda icavacava o koya. Kena katolu, e nona na vuravura eda tiko kina edaidai. Ena vosa vakaIperiu e vakayagataki ena wase ni vola oqo, na Kalou e yacana o Elohim. Elohim. Ni sa yavavala oti na Yalo ni Kalou, sa qai mai toka. Sa qai mai toka me vakasama o Elohim. Sa vakasama o Elohim. Sa oti nona vakasama, sa qai vakatulewa. Matai ni vakatulewa qo ni sa yavavala oti, sa buli oti na vuravura. E kaya o koya, na vuravura, okata mo vuravura a buli ena vitu na siga. Dou vakasama titobu tiko ke. Vitu ga na siga e buli kina na vuravura o koya. Sa buli oti na vuravura, sa qai raica o koya na vuravura ni sa vinaka. Raica o koya na vuravura e buli e savasava. Raica o koya na vuravura e buli e taucoko. Raica o koya na vuravura e bulia e vinaka. Ia ni sa yavavala oti na yalona, sa qai bulia na vuravura. Qai raica o koya ni sega tale ni dua na ka e vakamelei ena vuravura e bulia. Kemuni na wekaqu, na yakavi ni siga, na mataka ni siga edaidai, ni se bera ni dau bulia na lomada kei na yaloda kei na noda bula na Kalou, dau vakatekivu ena dua na gauna balavu me dau yavavala. Me dau yavavala ena lomada. Me dau yavavala na yaloda. Me vakadikeva, me vakaraica na vanua e rawa ni curu mai kina me veibuli vou ena lomada kei na yaloda kei na noda bula. Me dau vakaraica, me dau vakadikeva, me dau vakadigova na cava e tiko na noda bula e rawa ni buli vou me vakayagataki vua. Na cava mada eda taukena, eda maroroya ka rawa ni bulia vou o koya me vakayagataki, me baleti koya ena loma ni nona matanitu? Dou vakasamataka na noda itovo kei na noda ivakarau vakaviti o keda. Ni dau soqoni vakavanua me sa dau oti, me qai dau vakasavui ni sa oti na noda tiko kei na itukutuku kece vakavanua kei na itukutuku ni noda tiko. Ka da sa mai rogoca, da dau cavuti na rua na vosa, dua, vakavitu. Vakavitu kei na bali sa lako tiko na veivosaki, sa laki cava, sa qai kena isau mai vakawalu. Vakawalu kei na veibali sa da vakaiotaka na ka eda veivosakitaka. E davo tiko ena vakasama ni Vola Tabu ni buli na vuravura na vitu na siga sa taucoko. Sa taucoko na ka kece. Sa vakaotia na Kalou na nona veibuli. Sa mau. Sa macokona. Sa oti. Ni sa cavuti vakawalu, kena ibalebale sa tekivu e dua na ilakolako vou. Sa tekivu tale e dua na ituvatuva vou. Ni sa oti na nona cakacaka ni veibuli na Kalou. Oqo e dua na vakasama ena bula vakaIperiu, ena vakasama na vosa vakaIperiu, e vakatoka creation ex nihilo. Na ex nihilo na vosa vakaIperiu na created out of nothing. E veibuli na Kalou mai na sega. Ia ena daku ni sega ya, e dau tiko kina me vakasamataka na ka me cakava me rawa ni yaco kina na sega vei dua na ka. Ena daku ni sega ya, kemuni na wekaqu, e tiko kina na nona bula, nona yavavala, nona vakatulewa me vakayacora na ka e vinakata me vakayacora. Na nihilo, na vosa vakaIperiu qo na nihilo, e kena ibalebale qo, e dua na ka e sa vakayacori e se bera ni vakaoti. Kena ibalebale na vuravura e bulia na Kalou, it's in unfinished state. E se bera ni bulia vakaoti. Kaya nihilo created out of nothing, creation ex nihilo. Kena ibalebale, e created out of nothing, ia na nothing qo, ena solia tiko mai na ka something. Baleta na Kalou qo me veibuli tiko ena nothing qo, me yacova na gauna e lesu mai kina. Na lako tiko mai na nothing na something. Baleta o koya e rawa ga ni bulia na ka mai na sega. Sa qai dua na ka cecere qo, bulia na ka mai. Baleta na ka kece o da vinakata, na Kalou ena sega ni veibuli ena dua na ka sa tu rawa vakataki keda. Tamata e bulia na ka mai na ka sa tu rawa. Kalou e bulia na ka mai na ka e sega. Dua na ka cecere qo, baleta ni o vinakata e dua na ka me tekivutaki, kua ni tekivutaka vakataki iko. Baleta ya nona na Kalou. Ni o laiva vua na concept, na vakasama. Ni o laiva vua mo drau tekivu vata mai na concept oya, o na qai raica ni totolo na kena na ivakavatukanataki me yaco na concept ya me dua na ka. Sa oti oya ni sa toso tiko na nomudrau toso, o sa na qai kila. Ena gauna o masu kina vua mo kerekere vua, o koya ena qai vosa mai vei iko. Ena qai vosa mai vei iko. Ena qai tukuna o koya na ka me caka ena loma ni gauna oya. Na vuravura e vitu ni siga. Nomu vata kei koya e rawa ni dua na macawa, e rawa ni dua na vula, rua na vula, tolu na vula. Ia mo drau veitalanoa tiko. Mo drau veitalanoa tiko. E kaya o koya, na matai sara ga ni vosa e cavuta o koya, na gauna sa butobuto, sa vakarau kina me yavavala, me tekivu na veibuli, let there be light. Kena ibalebale, me rarama mai. Me rarama, baleta me rawa ni toso na nona cakacaka. Ena rarama ni nona bula, kei na rarama ni noqu bula, ni neirau veitalanoa tiko na veisiga, na rarama ya, ena vakatubura tiko vei au na ka meu cakava, me rawa ni keirau sema tiko ga kina, meu rawata na ka au vinakata mai vua, ena gauna au bula tiko kina oqo. Sa 53 na yabaki neirau lako vata voli mai vata na turaga oqo. Au sa raica na veigauna kece ga au vakasamataka kina me yaco e dua na ka, au qai muria na process oqo. Ka na ka vaka me na ivakatekivu. Ni muria na process oqo, sega vakadua ni cala. Sega vakadua ni dau cala. Baleta oqo na ka e vinakata na Kalou ena noda veiwekani vata kei koya. E sega ni dua na veiwekani e sega ni bula, e dua na veiwekani e bula, e tubu, e toso tiko ga. Na vei na baleta ni se bera ni vakaoti na nona veibuli. Na vuravura e tu in unfinished business, unfinished state, na vuravura. Creation ex nihilo. It's an unfinished state. In an unfinished state. World created in an unfinished state. Kena ibalebale, ni da mai bula o keda, ra mai bula ira luveda, ira na makubuda, e se bera ga ni oti. E se bera ga ni oti, sema na ka e tu i vuravura, kei na ka me solia tiko mai o koya. E vakataucokotaki tiko kina na noda veiwekani vata kei koya. Me vakadeitaki tiko kina na ka e solia mai o koya vei keda. Me rawa ni toso tiko ga kina na veiwekani, na veiwekani oqo, ena sega ni tu vakadua. Me toso tiko ga, me toso tiko ga. Baleta me qai rawa ni vakavatukana kina na ka e vunia tiko o koya mai na butobuto, me kauta mai kina rarama ki na matamu. Me rawa ni drau toso vata tiko kina. Na itukutuku au kauta mai vei keda na mataka ni siga edaidai. Sega ni tukutuku balavu, tukutuku lekaleka. Me da kakua ni da vakatitiqataka na nona tiko vata kei keda na Kalou. Me da kakua ni vakatitiqataka se gauna vinaka, se gauna ca, se gauna ni tauvimate, se gauna ni bula vinaka. Ni bula tiko vata kei keda na Kalou. Me da kakua ni vakatitiqataka ni veigauna kece e dredre kina vei vuravura na bula, e rawarawa vua na tamata ni Kalou, baleta ni na biuta tu mai matana na Kalou na ka ena yacova ni sa laki cava na icavacava ni kaukauwa vakasama ni na bula vakatamata, baleta ni se unfinished tiko na ka me caka. Ena qai vakuria mai na Kalou me toso na kena ilawalawa. Ia na noda vakabauta. Ia na noda vakabauta. Ia o keda vakabauta na Kalou. Sega ni rawa vakadua ni dua na gauna me da lomaleqataka ni na sega ni cakava na Kalou vei keda na ka eda vinakata. Ena veigauna kece ni noda bula me da vakabauta tiko ni ko tiki e ciwasagavulukaciwa na katuba e sega ni dola, kena ikadua na drau ena dola e matamu. Dou talanoataka tiko e dua na siga au se tiko mai Wipa, sa qai bula na taimati. Au bypass na operation ena lima na yabaki sa. Vakacegui au na lotu me dua na yabaki mo cegu. Sa qai dei tiko Wipa, au cakacaka tiko, ratou solia vei au ni valenibula mai vei dua na cakacaka mo dau qarava voli. Baleta ni ratou kila niu cegu tu. Au sa qai dau toka i valenibula. Dua na bogi au toka vaqo, qai rai vaqo, qai liwa e dua na mataqali cagi kaukauwa. Au lako mai tuba, au sa dau talanoataka vei kemuni sa dau rogoca e talanoa. Au rai ki macawa, au qai rai tiko ni dua na o e loma ni macawa e vola tu e dua na ki. Butobuto, tau na uca. Sa qai tara. Kemuni e ni dusia na iVolatabu, kemuni ga na ki me na matamata ni koro mai Bulu, mai Etesi. Kemuni ga tiko vei kemuni na ki. Au sega ni via lako Etesi. Au sega ni via lako Etesi. Sa kei tu mai o ka cava. Sa dede na gauna au vakasamataka tiko mai na. Ena vica na macawa sa oti e rairai tiko yani vei au na turaga i vale. Dua na rairai yani, sega ni vosa. Ena vica na rua na macawa sa oti qai vakaraitaka vei au e dua na ka na turaga. E kauti au o koya i lomalagi. Sa lai tu mai lomalagi. Sa qai o lai tu e dua na vanua, ena ruku ni dua na ikabakaba balavu. Ni sa wilika na iVolatabu, koya na ikabakaba e raica o Jekope. E? E vaka ya na ikabakaba e kauti au kina na Turaga. Au tu sara mai na boto ni kabakaba i ra. Au sa qai rua na rere levu e tiko vei au. Baleta niu raica sara na mua ni kabakaba sara mai cake, rairai udolu, udolu na balavu ni kabakaba mai cake. E kamu tu mai. Au sa qai raica na rarama. Au sa qai raica qo na throne qo. A itikotiko na Kalou qo. Sa dere na rarama qo ni rarama sara tu mai vakayawa. Ni siro mai na kena kaukauwa, ni sa siro mai kena kaukauwa. Wa! Wa! Au sa vakila tiko. Sa siro siro mai na kena kaukauwa. E tarai au, au sa qai siri vinakata mada niu tu na ruku ni kabakaba ya. Au sa qai siri lako tale vaqo. Me dua se rua tale na cava qo. Meu yawa tani ga mai na ruku ni kabakaba. Ruku ni kabakaba. Lagilagi ni Kalou. E dau sobu. Sa qai tani tiko sa qai oti. Oti. Au qai yadra vaqo sa tu i tali vale. Au qai kaya, Turaga, cava qo? Ke balavu vakacava na sala eda lako tiko kina, eda sega ni lako duadua. Eda lako vata tiko na nona kaukauwa. Eda lako vata tiko na nona lagilagi. Meda vakabauta ga ni tiko vata kei keda o koya. Meda kakua ni ceguoca, meda give up. Vakataka na draki ya tu na gauna qo, e? Na coronavirus, e? Sa vakaraitaka tiko vei au na Turaga ni o ira era rerevaka na mate e lako mai qo, e sega na nodra inuinui. O keda eda lako tiko ga, keda mani tauvimate meda lako, eda lako ga vua. Eda sega tale lako dua na vanua. E? Da sa tauvimate ga, eda lako ga vua. Io, ira era sega ni tiko vei ira o koya, nona lagilagi, nona kaukauwa, nona cecere kei na nona bula, era rere baleta ni ra tauvimate e rua ga na vanua. Ke o sega ni lako lomalagi, era na lako i eli. E? Ia na iVolatabu e matata vakavinaka sara tu. Au rawa ni vakamacala tale vei kemuni e vica na gauna ka e cakava na Turaga, na vica na gauna sa oti qo. Qai dua tiko ga na gauna e lakolako qo, sa tekivu rairai tiko mai vei au na Turaga. E dua ga na ka e vakadeitaka tiko na yaloqu ni lakolako qo, meda kakua ni lako duadua. Na ilakolako qo eda na marautaka, ka da na kila na kena draki sara ga da tiko kina qo. Ia sara ga na kena draki. Ia veitalia ga au tiko sara, au vili kabakaba i ra. Ia na kena draki sa rui totoka. Kena draki sa rui talei. Kena draki sa rui wananavu. Baleta cava? Baleta niu rai vakayawa sara yani, vakayawa sara yani na kabakaba i cake. Waqa tere, e rarama sara tiko mai na iserau. Rarama tiko mai na vanua e dabe tiko mai kina o koya. Kaya na iVolatabu, sa sega ni da na raica na matana, e? Daidai da na tirotiro tiko na iloilo buawa, e? Mai muri ga eda na qai veirai ena matana votu. Via kaya ga vei keda ena mataka edaidai ni ka dina sara ni bula tiko na Kalou. Ka dina sara ni bula tiko na Kalou. Tiko nona kaukauwa, tiko nona rarama. Ka da gumatua tiko ga na vuravura qo, sa vuravura tiko na cakacaka, meda vakararavi tiko ga vua. Baleta sa oti ga qo, sa lako vua. Au sa vei tu kei vale, au sa. Kea sa bau yalovinaka ga o koya, meu sa bau tu mada ga ni kea. Kei vata tale, au tale mai o koya, au tale mai. Ia da vakavinavinaka tiko vua na Kalou, e? Da vakavinavinaka tiko vua. Au via mai talanoataka tiko na mataka edaidai na vinaka ni noda tiko vata kei noda bula vata kei na Kalou. Baleta na draki kea, na draki cecere duadua, koya na kena draki ga da sa tekivu tiko qo. Au dau tukuna vakalevu tu, the taste of the eternal now, e? Tovolea. Kena vinaka edaidai, ia na iloilo buawa ga, sa na qai ni matata sara ni da na raici koya ena matana votu. Eda masu. Turaga, vinaka vakalevu na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ko ni dau veibuli. Ko ni dau bulia vou na yago, na yalo vata kei na bula. Keimami vakadisi tiko na lagilagi kei na vakarokoroko me nomuni. Ka tau oti na nomuni vosa. Vakarau me keimami qarava na vakayakavi ni Turaga. Ni mai tiko sara vata kei keimami na Turaga. Ena vukumuni Jisu na iVakabula. Dua mada ga na qaqa ni sere ni se bera ni da na taka na vakayakavi ni Turaga. Kalou, sa sega ni yalani na nomuni kaukauwa se na nomuni loloma. Ka sa sisiki tu e matamuni na loma i keimami kece. Ka sa kilai vei kemuni na ka kece ga keimami sa gadreva. Ka sa sega ni vuni rawa e dua na ka. Mo ni ceguvi keimami mai ena nomuni Yalo Tabu me vakasavasavataki kina na neimami vakanananu, ka me yaco me ka taucoko na neimami lomani kemuni, ka me ka dina na neimami vakarokorokotaka na yacamuni. Ena vuku i Karisito Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Kemuni na veiwekani, sa nomuni inaki mo ni vakaivotavota ena sakaramede. Sa vakatakarakarataki kina na yago i Jisu Karisito kei na nona dra. Sa dodonu mo ni vakasamataka mada na ivakaro i Paula vei keda kece ga. Meda dui lewai keda, dikevi keda mada. Ia meda qai kania na madrai oqo ka gunu ena bilo oqo. O koya gona au sa vakamasuti keda kina. Meda dui lewai keda vakai keda. De lewai keda ko Jiova. Meda veivutunitaka sara na noda cakacala sa caka oti. Me ka dei ka bula na noda vakabauti Jisu kei na noda vakararavi vua. Meda vakadodonutaka sara na noda ivalavala ka da yalololoma sara vei ira na tamata kece ga. Me qai noda kina na yalo lalaga savasava. Me vaka sa kilikili kei ira kece era sa via tiko ena vakayakavi ni Turaga. Sa i Jisu ga ka vakatura na sakaramede oqo. Me vakadinadina na nona loloma levu ka sa vakarota meda dau vakayacora. Me vakananumi ni nona soli koya me mate ena vukuda. O koya gona da sa sureti kina. Kevaka sa dina sara na noda veivutuni, ka da sa tiko vakaveiwekani ka vakaveilomani vei ira na tani, ka sa noda inaki me da ia na ivalavala vou, ka muria na sala dodonu ka savasava, me vaka na ivakaro ni Kalou ena gauna kece ga e muri, me da toro mada mai ena yalo vakabauta, me votai vei keda na sakaramede savasava oqo. Ia me da cuva sobu mada na yalo malumalumu ka tusanaki keda vua na Kalou cecere, na Tamada vakalomalagi, me da dui tusanaki keda ena mata ni Turaga, ni se bera ni da vakayagataka na madrai kei na waini ena mataka edaidai. Ni lomani au mai na Kalou me vaka na nomuni yalololoma. Vaka na levu ni nomuni loloma, bokoca laivi na noqu ivalavala kau sese kina. Mo ni savai au taucoko mai na noqu cakacala, ka vakasavasavataki au mai na noqu ivalavala ca. Niu sa kila na noqu talaidredre, ka sa tu ga e mataqu ena veisiga na noqu ivalavala ca. Tabonaka mada na matamuni mai na noqu ivalavala ca kei na noqu malumalumu kece ga, ka bokoca laivi na noqu cakacala kece ga. Ni bulia lomaqu na yalo savasava na Kalou, ka vakavouya na lomaqu na yalo sa dei tiko. Kakua ni vakasevi au tani mai na matamuni, ka mo ni kakua ni kauta tani tale ga vei au na nomuni Yalo Tabu. Ni vakasuka mai vei au na reki sa vu mai na nomuni veivakabulai, ka tokoni au tiko lalagalala, ena vuku i Jisu na Luvemuni, ko sa lomani au, ka sa soli koya me mate ena vukuqu. Emeni. Isoro vua na Kalou na yalo sa raramusumusu, yalo sa raramusumusu ka bibivoro, ko ni sa sega sara ni beca na Kalou. Kevaka eda sa vakatusa na noda ivalavala ca, sa yalodina ka yalododonu ko koya me bokoca na noda ivalavala ca, ka vakasavasavataki keda mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou. Solia kina na Luvena e dua bau ga ka vakatubura, kakua ni rusa e dua vei ira sa vakabauti koya, me ra rawata kece ga na bula tawamudu. Ke sa vaka na ka kulakula na nomudou ivalavala ca, sa na vulavula ga me vaka na uca vulavula. Ke sa damu vakula, sa na vaka ga na vutika ni sipi. Sa kaya tale ga ko i au, io ko i au ga, au sa bokoca nomu talaidredre ena vukuqu ga. Au na sega ni nanuma tiko nomu ivalavala ca. Sa isau ni valavala ca na mate, ka sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu, ena vuku i Jisu Karisito na noda Turaga. Emeni. Na yago i Jisu. Na noda Turaga, da na kania mataka edaidai. Da vakasamataka na yalo vakavinavinaka ni levu ni nona loloma, noda iVakabula, nona solia na yagona me da kania, me da vakavotavota vakayalo kina, me da vakaukauwataki kina noda ilakolako ena noda bula tiko na vuravura. Dra i Jisu na noda Turaga, da na gunuva ena mataka edaidai. Da vakasamataka ena yalo vakavinavinaka ni levu ni nona loloma na noda iVakabula, nona liviraka nona dra. Bokoci kina na noda ivalavala ca. Kerei kemuni mo ni gole mai. Yago i Jisu na noda Turaga. Taura ka kania. Vakasamataka ena yalo vakavinavinaka. Levu nona loloma na noda iVakabula. Na solia na yagona ena vukumu kei na vukumu. Kei na bula, keitou bula kina ena noda ivalavala ca. Kakana dina sara na lewena, wai ni gunu dina sara na nona dra. Taura mo gunuva, vakasamataka ena yalo vakavinavinaka. Levu nona loloma, noda iVakabula, nona liviraka nona dra. Ko Na dabe toka ga sa vakavuke ni rau na qase. Ka tu sa noqu na noqu dra ka livi ena vukumudou. Dou gunuva, dou gunu kina. Ka tu sa noqu na Taura ka kania ena yalo vakavinavinaka. Na yago i Jisu, ni gunuva na kena dra, na nona dra. Ni vakasamataka ni sa mai bokoca o koya na noda ivalavala ca. Sa vagalalataki keda meda rawata na bula vinaka, meda bula mai na noda ivalavala ca, meda bula vua na Kalou. Ka cecere ni da kila ni veigauna kece eda vakayagataka kina na yago i Jisu kei na nona dra, sa tiko vata kei keda o koya. Sa bokoca sara ga na noda ivalavala ca. Ni na wekaqu, ni sa mai vakani ka vagunuvi ena nona ikanakana tabu na Kalou. Dua na itukutuku tale au via tukuna vei kemuni na mataka edaidai. Sa bokoci na noda ivalavala ca. Da sa vagalalataki mai na veika kece ga sa sega ni dodonu. Eya na cakacaka ni Yalo Tabu. Da suka tiko kina na noda bula kei na noda vuvale ena mataka edaidai ena yalo vakacegu. Ni sa vakaukauwataki keda na noda Kalou. Emeni. Meda masu. Na qai tubu vakalevu sara na reki kei na vakavinavinaka. Ni ko ni sa vakani keimami ena yagomuni ka vagunuvi keimami ena nomuni dra. Ke sa tevu saka tiko edaidai, keimami sa kila deivaki sara ena neimami bula ni ko ni sa tiko na Kalou. Ni sa vakaraitaka vei au lagilagi kei na cecere ni vanua ko ni tiko kina na Turaga. Sa ka dina sara. Sa gusuqu tiko, gusumuni tiko ka vei ira na nomuni tamata. Meu kaya vei ira ni sa ka dina sara ni ko ni tiko, ena dua na siga keimami na tiko tawamudu vata kei kemuni. Keimami vakavinavinaka ni keimami sa vakani rawa na yagomuni, vagunuvi nomuni dra. Ni ceguvi keimami na nomuni kaukauwa kei na nomuni Yalo Tabu. Bokoca na neimami valavala ca, me keimami savasava na neimami lakolako ena veisiga, me dua na siga keimami sa na qai rairai tawamudu ena matamuni. Qo na masu sa cabo ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula.